Ари маҷымкәа аамҭа аҭахуп, избанзар иара атекст ахаҭа акыраамҭа еиҭаҳгоит, нас иара Виачеслав Аблоҭиа сареи ҳаидтәаланы, аиҭагараҿгьы ҳаицхырааны, иара убасгьы аредакциа азаҳуеит, акакала ажәацыԥхьаӡа игәаҭаны. Аа, исхашҭыз, сыԥҳәыс хада, леди Тианг. Сара даара сгәы иахәоит шәҵаҩцәа руаӡәк лара шлакәхо. Леди Тианг, бзиала шәаабеит. Апринц Тангумиаи. Апринц Суксават. Апринцесса Кенигагео. Апринцесса Фаинг. Сара сыпринцессаӡам, сара смаамыноуп. Саҭашәымҵан, аҟәыбҷа. Англыз бызшәа сара илсырҵеит. Сгәы иаанаго убриоуп, сара сакәзар уажәы саалаганы абри, ишԥасҳәари, есымчыбжьы ашкол ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа акинозал аҟны ихсыжьуан. Избан акәзар, акинозал, акино азал аҟны иҟоу амч даара иӷәӷәоуп. Камбоџанӡа анапхгара аиҭоит аҳәынҭқар Маҳаман Кут, амчхара змоу, зылшара, зымч ахьыҵәаху ҭыԥцыԥхьаӡа. Уиҵәҟьа сазгәамҭеит. Арҵаҩ иԥа аҳәынҭқар иԥа шсакәу ихашҭит. Арҵаҩ иԥа хьаас имам ари. Уажәы уҭасыртәоит даҽа ҭыԥкаҿ. Сумыршәан! Луи, сызуҳәаз ухашҭма? Саҭамыз, нана, иара аԥхьа далагеит. Сара сҭәылаҿ аԥҳәыс лҿаԥхьа аҭамзаара шьҭарҵаӡом. Убри урҵазаарын, аб думазҭгьы. Аб уара уоуп дызмам, иумоу хсароуп. Уи ацәгьа азин имаӡам аҳәынҭқар ишьа злоу дикьысыр. Сара сукьымсит, сара суасит. Уаалаган урмыԥхьо утәцәа, уцынхәрас иҭаҳсырҭар. Аамсҭашәа дақәчалан Ҭеран, Сиам ачаи асхазеира знапалақәа аҭуџьар, шәаҳаракыра гәык-ԥсыкала ишәзыҟоу, ҳамҭас дышәзааишьҭит зегьы иреиԥшӡоу иԥҳа Тортима. Иаҳаракыра дуӡӡа иҟнытә аҭуџьар аҳаҭырқәҵара даԥсахартә еиԥш.